हाँ यार, मजा कर दिया। देख, थारो तो भाई को तोड़ नी रे चित्तौड़ तक। अरे, अपनो नाम चले रे लोगउन के चूनो लगावा में, निपनिया डाबी में राम दुलेरा को नाम चले लोगउन के चूनो लगावा में। अच्छा। या मूछ नूछ नी उगाई है, दाढ़ी मूछ उगाई ली है। तू तो ला गिराक पकड़ी ने, चूनो लगावांगा लोगउन के। चलो, चलो। बात अलग है यार, राम दुलेरा। अरे, अपनो तोड़ नी रे चित्तौड़ तक मारा भाई। चल, ठीक है, मला राते फिर। हाँ। अरे विशाल भाई, कहाँ जा रिया? अरे कईं नी यार, जो राम दुलेरा है नी, हाँ, हाँ। हमने फोन लगाया था, उनके पास भैंस है, वा खरीदने जा रिया है। अच्छा, अच्छा। हाँ। अरे देखजो, राम दुलेरा भाई बहुत लोगों को चूना लगावे, तमारे नी लगा दे। अरे नी नी, अपन खुद चालू है। हाँ, तो ध्यान से रहीजो। अरे हाँ, बिल्कुल है नी। ठीक है, ठीक है, जाओ जदे। हाँ, फिर मिला ने। ओ हो हो। अरे ले मुन्नी खइले, आज तो तू यार, आज थारो दन है, खा तू जतरो खागा, मुन्नी है मुन्नी। अरे खइले वो मारी माँ, थारे गिराक देखवा ला आई रिया। नी तो असी फरती रहेगा चामटिक चामटिक, कां को गिराक लई जाएगा। थोड़ी खइले, नी तो मारी नजर लगइ ले, मारा की हो जा जाड़ी बस वो, खा खा खइले। अरे मुन्नी, अरे डरे मत मुन्नी, खइले। अरे खइले वो। गिराक आगा, कईं कूंगा यार भैंस का बारा में। खइले वो, खइले, वी अइया, अरे वी अइया यार गिराक, खइले रे, कईं कईं इज्जत खराब करा देगा यार या भैंस भी। अरे राम दुलेरा। हाँ भाई साहब। फोन लगाया था सुबह से। अरे हाँ, लगाया तो नी यार। तो यही भैंस है बिकाऊ? हाँ, याज तो है। तो दूध बढ़िया दे? अरे दूध तो नरखी है, झरना बी रिया है। अरे कहना क्या चाहते हो? अरे जो बांका क्यों हो रहा है? अरे बांका है, ये तो खानदानी सिंगड़ा है, ये तो राम दुलेरा पे गई है वा। अरे राम दुलेरा। हाँ। ये आँख में तो गिजड़ा आ रहा है। अरे वा है जसी यार, तमारे लेनी वे तो लो, 50,000 मांगी है आगा। पर खुली बात करा। तो एके नाड़ा तो लिया कर दादा। अरे नावड़ी ने कईं होगा, कईं लंदन ले जानी मारे? अच्छा, 50,000? हाँ। तो दूध लगा जाए, टांग तो नी उठाया? अरे नी उठा, अरे बिल्कुल सपूत है वा तो, मुन्नी है वो, नरखी बापड़ी। तो दादा कईं खड़ा है कि नी खड़ा है, पूरा हड्डे हड्डा तो दिख रहा। अरे हड्डा नी है, ओके थोड़ी सुक्का मेली लागी गई है बापड़ी के यार, नी तो तैयार बुझती वा। चोटी लग रही है कि, थोड़ी दवा ववा तो फेंक दिया कर। अरे दवा ववा भी लगा दांगा यार, भी कोई टेंशन वाली बात नी है, लगाऊंगा दवा भी, कोई टेंशन मत लो तम, दबाव नी है तमारे पे। दो दन लई जाओ, भले दूध काढ़ी ने देख लो, सवेरे सांझे आओ तम। ए, हाँ। तो एका हड्डा भी दिख रिया, आँख में गिजड़ा आ रिया, और ये सिंगड़ा असा हो रिया, न्यू कुबड़ा का, तो एका 40 एक हजार दे दां, 10,000 तो कम कर ले। नी यार, अब 40,000 में थोड़ी आई रही यार, अब तमको 40,000 दे दो, 40,000 कां से दे दो तमारे? 50, वा 70 की थी मारा बाप हुणो, तो 50 में दी रियो फिर भी तमारे हूँ बड़ो दिल करी ने। गंज पैसा अपन, 50 तो देना पड़ेगा यार तमारे यार। अच्छा, अच्छा। हाँ यार, अब अतरो तो कस करो यार। तो यार शांति में कई कई खाए है? ए? हाँ, काय को बगदो खाए? या खई री पनीर अनीर। अबे दादा मारा, खाय नी रे, बगदो सुकलो ज खाय और कई खाएगा यार। बात तो करो। भैया, कहने को मतलब यो है कि दानो काको खाए? अच्छा, हाँ, अरे खल खई री, अरे खल खई री, अरे खल खई री, वा तो बहुत अच्छी है। काकी खल खई री? अरे एक नंबर खल खई री, वा तो कपासिया खई री यार, देखो सही। हाँ। चोट रही है। अरे वो सुक्का मेली लागी री ओके यार। कई एका पैसा कई बता रहे, कई मतलब 50 कई दी नी मैंने, 50, कोई खिलोकणो नी है, 50 से 1 रुपयो ऊपरे नी होगा, नीचे नी होगा। ये 50,000 नी दे तो ले अपने से पकड़ 50,000, दे भैंस अपने को। अरे तो अभी दादा 50,000, अभी छोड़ी ने लई जा भैंस, तम लई जा दादा 50,000। अरे राम दुलेरा रुक। ओह नो। क्यों, कईं होयो अबे? अरे राम दुलेरा, यो कई धाम होतो ना, हमारे फोन लगा के भैंस लेवा बुलावे ना, यो कां से भटका है? अरे गिराक साहब, इनके आप कह दी थी, मैंने सवेरे डेयरी पे दूध देवा गयो तो, तो ई मली गया, इनके आप कह दी थी भैंस बेचवा की, तो आया बापड़ा यार वी भी। तो दादा आसपास का गांव में ऐलान दिवा दे तो सबके बुला ले ना, के भैंस खरीद, एक के कई का के बुला लो, के देखो एक भैंस। अच्छा। हो यार अबे। कई हो यार। 50,000 दो और छोड़ दो भैंस मारे। लाओ दो 50,000। अरे रुक जा यार राम दुलेरा, यो 50,000 देखो नी भैंस का, मैं 55 हेडू। हाँ तो लाओ दो 50,000। अरे मैं 60,000 हेडू। अरे 60,000 दे दो यार, दो नी, कोई देता हो दे दो यार, हाँ, दो। तो मैं 65 दे रियो हूँ नी भैया। लाओ 65 दो यार, तम तो हो, लाओ 65 दो अपने। हेडू मैं। तम तमारा पैसा तमारी जेब में रखो यार, मोए भैंस समझ में आ गई, 70,000 दूंगा ने मेली जम्मा यार। अरे तमे भैंस समझ में आ गई तो मैं क्या करूं, मोए भी आ गई वा तो पसंद। अरे तो बढ़िया बढ़िया, बापड़ो 70 दी रियो, असा गिराक कां मलेगा, लाओ दो तम अभी तो 70 ने छोड़ी ने लई जाओ भैंस। राम दुलेरा, मैं 80 दूं। अरे तो तम दे दो यार, तम तो गिराक तो भगवान हो, ये ला, तम दो पैसा दो। पैसा बढ़ा दीजे पर भैंस ये ली चलजे। अच्छा जम गई नी भैंस बड़ा भैया? जम गई। हाँ। अरे भैंस तो आता रानी है नरखी यार, रानी बनाई है अपन ने। लात नी मारनी चाहिए, मैं 80,000 दे रियो हूँ। अरे लात यार नी दे, लात हाथ नी दे वा, बहुत मतलब लाड़की भैंस है अपना घर की, वापस बाल्टी भर देगी ना 5 लीटर की? अरे बाल्टी कईं होता दादा, टैंक में भरती थी पहला। अरे नी यार। अच्छा। जदे कईं। ए, राम दुलेरा, भैंस लात भी नी मारे और एक बाल्टी दूध दे दे। जदे कईं। तो भैंस तो मैं लेके जाऊंगा, लो 90,000 रुपए। अरे ला दो 90, जो गिराक हो, तम पक्का गिराक हो। सुन मारी बात, भैंस तो अपन इज्जत की बात है। हाँ बड़ा भैया, कितना? 90,000 देखो हाँ, 90,000। अरे राम दुलेरा, फोनपे नंबर बोल। बाकी का तो मैं हाथ में दूंगा कैश और बाकी फोनपे करूंगा। बता नंबर। अरे नंबर तुम लिखो, अभी लिखो यार, हाँ। नंबर लिखो, सही नंबर। कई बात अबे इज्जत पे आ गई है। हाँ बोलो। लिखो, नंबर लिखो तुम तो यार। अबे बोलो जब तो नंबर। अरे नंबर कई, अरे लो यार यो QR कोड लो, ए पे डालो तम पैसा। अरे हाँ यार, ऐसे बड़ी बात है। हाँ, QR कोड पे डालो, डिजिटल इंडिया। ये लो, 90,000 तो मैंने खाता में कर दिया और ये 10,000 ई हैगा। ओ, जे हो लक्ष्मी माँ की, छोड़ो, छोड़ो, ले जाओ, ले जाओ। भैंस छुड़वा दो, के पे छुड़वाओगा? ये? अरे ले जाओ, तुम्हारा मेटाडोर में भर देंगा यार, अब तुम तो छुड़वाओ, गिराक हो। छोड़ के कौन देगा? अरे छोड़ांगा क्या, छोड़ाई दिया अपन। अभी रुक जाओ, थोड़ा पैसा ऐसा। हाँ, ये पक्की है, ये पैसा तो ये आया है, नहीं? हाँ, हाँ। लो, छोड़ दो भैंस। छोड़ा, छोड़ा, छोड़ा यार। अरे इंद्रिया, आई जा यार, भैंस छोड़ा दे, गिराक आया है, छोड़ा और भैंस बेची दी अपन। दे दी के तुमने? हाँ, दे दी, छोड़ दे तू, छोड़। अरे दादा, खरीद लिया भैया, एक लाख की। अरे तू छोड़ यार, पैसा देखवा दे, आया कि नहीं आया खाता में? हाँ, 1 लाख गिन दे, 1 लाख। अरे 1 लाख की नहीं, वा 20 लाख की थी। क्यों भैया, इज्जत का सवाल। अरे चलो, निकाल, निकाल, तो 1 लाख पे ला दे। अरे यार, तू तो, तू जा इंद्रिया, चल इंद्रिया, चलो। अच्छी नहीं भैया। चलो, चलो। आओ, चलो, चलो। अरे राम दुलेरा, भैंस भिजवा देवा, हमारो हिस्सो तो दे दो। अरे थारो हिस्सो यार, तूने तो मजा कर दिया आज तो अंतरिया यार। ये ले, 10,000 तो नगद धर और थारे करूँ फोनपे हूँ 20 एक हजार रुपया। चलो, कर दो, कर दो। हाँ, जा कर दिया और जा दो चार और गिराक पसंद ला, असा पसंद ला ला तू, अपन को चूनो लगावा में आयो रे अंतरिया, तू वाकई में छोरो है यार, आज तो मजा कर दिया। चल पार्टी उड़ाऊंगा आखी रात, अपना नाम है आज तो। हाँ यार मजा कर दिया, देख थारो तो भाई को तोड़ नी रे चित्तौड़ तक। अरे अपनो नाम चले रे लोगउन के चूनो लगावा में, निपनिया डाबी में राम दुलेरा को नाम चले लोगउन के चूनो लगावा में। या मूछ नूछ नी उगाई है, दाढ़ी मूछ उगाई ली है। तू तो ला गिराक पकड़ी ने, चूनो लगावांगा लोगउन के। चलो, चलो। बात अलग है यार, राम दुलेरा। अरे अपनो तोड़ नी रे चित्तौड़ तक मारा भाई। चल ठीक है, मला राते फिर। हाँ।